Lakini hiyo yesa kwĩthĩthĩla wodini wĩna corona. Uimantha nzeve. Uimanthe wa oxygen. Nĩwĩamba kuma maisha maku na bautani. Nĩ makũna bautani. Yes. Matonya kuona o ndaika ĩno wĩ na ngalĩ yaku. Rĩu mũndũ tola ta katwasi ta tuo mnyau tetela ngalĩ ina kia tembu. Na tũyũkathĩĩa ũndũ ũsu. Ĩĩ, vesu. Ngalĩ navĩviwe ya Oh, ya sukulu. Sukulu. Sukulu ĩnetiĩte yĩ na ngalĩ. Na yamina na ngalĩ meka harambee ũu wathela. Yamũka wo, tana ti kuamũka. Within no time. Methĩthĩa maina ngalĩ. Maina ngalĩ. Ũkatia mũkwanĩte moko na kĩveti. Within no time, ũkethĩa kĩtwetwe mjanja. Kĩla ti kĩla kyakwa. Ngalagania isu nĩsyo. Yes. Isi ti syo. Ai, no, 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 no. No, no, wĩna, niĩ no ndĩ nĩngĩ wa yako. Kĩla mũtũthi ũtaja kelĩ. Aje tu ngalagania isu nonsense. Ah, yes, it is. Isu delete. Kwa hiyo isu nĩ ngalĩko yaku nĩ ũkwendete. Kwenda ũtũmĩa. Delete for all. Delete for all, ninye ndo no delete. Ninye na post. Vuta kwaku. Makwa maũndũ maingĩ. Vuta kwaku. Na ikaũthĩna syonthe andũ asu angĩ. Na ndũkafosi. Ndũkafosi mũndũ avute ngalĩko yake. Vuta kwaku. Vuta kwaku. Ta yu, ndiĩ nakwĩie. Nye. Nĩnĩsĩ. Kwĩ aoi. Na kwĩ ũoi. Ĩndĩ nye. Na nĩneena nĩ mbee wa Ngai. Ndioeka. Nĩwĩsĩ ũoi wĩkw'o na Yo. Mekuo. Ĩĩ. Lakini abaku ndoeka. Ndioeka. Yu nĩsĩ mbutĩte ngalĩko ĩno. Ĩĩ. Lakini kwona maende na ung'ang'ana. Ona maoete mo. No maoete. Ĩndĩ nĩye mbutĩte. Yu nakuvuta. Na maisha mayende. Maisha kana mbee. Yes. Ndũkavute. Ũnyenye kĩveti. Na nĩnĩsĩ kyendawa. Ĩ mũno. O mũno. Na kwanza wa mũno wa mathau maku. Taku kana. Takwa na ndikĩsĩ. Ndũkĩsĩ ata ndwĩsĩ, ndũtakĩsĩ yu. No wĩthe ũtakĩsĩ, ĩndĩ nĩkũlota ĩsĩndĩ kyakwa. Na nũkĩsĩ. No wĩthe kwĩ kũkĩmanya kyo, na kwĩ kũmanya nĩ kyakwa. Nĩ kya mũjanja. You know, wĩthe ũkĩsĩ. Lakini ndwĩsĩ kana nĩ kya mũjanja. Nĩnĩsĩ kyendawa. Na ona kyo. No kĩsĩ naku wendawa. Nĩnendawa. Ĩndĩ nĩnĩsĩ. Kĩyĩtĩkĩla. Ĩĩ. We nũndilitĩte kwa. Yu ti wĩa wakwa. Nambe ũthi ũng'ang'ana na ala mendaa kĩveti kyakwa. Nũndũ anakwa ndimesĩ. Amwe no ambonivinja. Na wambĩa nananawa. Na wĩ mũnanawa. Kwanza mabino nanae maku, mabino mana wĩkala vasa kĩveti. Asu mo methaa me mambe. Nĩsĩ nĩmakwĩsĩ, nĩmesĩ tũsiri twaku. Nĩmesĩ maybe o, nĩmanona maybe ũndũ mũnekalatasya. Nĩmo methaa me mambe kwenda ũthiũ kya na Ngai. Tũsyoke ĩtina wa wathiũ. Ĩkwambie twĩtĩkĩla reality. Twamba ũthiũ nĩ 29. Hapo uko na simu, uko ni fam. Sisi tũsyoke ĩtina wa wathiũ. Uko na simu, utoka na kĩtumi. Uko ni mwa mukata. Nĩwĩke hesabu ya mama, ema gũkĩkũlya, wele mwana na anganie ndĩ. Ai, na nĩ matwa na kuna mo. Ngania no no kĩu. Ĩndĩ tũneeneete kyakwa. Twambĩkie kĩmanyĩsyo kĩngĩ. Maisha mavyaũ. But this is the reality. Maisha mavyaũ. Maisha mavyaũ. So, nĩ kenda kĩndũ katinda ũithĩnĩka mũno. Vuta kwaku. Delete ngalĩko nĩ ĩla ya kwaku. Kana. Wang'ang'a no delete for all. Nũsĩ tu wa post iye. Wĩthĩa kwĩ angĩ me nengĩ nĩ wa ĩtĩta WhatsApp GB ona wa delete methaa o mene. Methaa mosie. Ũkwinda late, angĩ masĩvĩie. Delete. Ĩvundĩse kũ delete ya ngalĩko nĩ ĩla ya kwaku. Oh, yes. 12 ndatĩka 26, nĩ ambe ya kelĩ, sorry. Kĩlungu nĩ Maasangya na Athiani, nĩ Tawa Boni. Ũũ nĩ wa kĩseko